Wallahi wa bi rabbil Kaaba, mi woondirii Allah. Si mi yi'ii hannde, min mi yi'ii Pullo Fuuta dariiɗo fii no laamu heɓora, mi woondirii Allah taguɗo lan, taa ko ka goonga, hara wonaa haala dey, wonaa convaincirgol yewtere. Je reste derrière lui, en même temps. En vérité, en vrai dire, taa oɗo ko laamu tigi, ko mi faalaa kon, mi yi'iri mo. Ko mi faalaa kon, o faalaa. Fii heɓugol laamu Lagine. Yo en ardo. Ɓay min ko ɗum mi ɓuri faaleede nii ni. Ko mi wiɗiri kadi ko en ardo, parce que ko fii yo en daɗu dannden. Parce que en yi'ii piiji ɗin no woni yaarde non jooni. Système on o moƴƴanaa en. Tebete si a seliiɓe a daɗay, kono seluɗaa a selaali a daɗataa. Fow ko nokku ngootu jogetee. On faami? Si mi yi'ii ɗum hannde, mi waalotaako mi ɗaanoo si wonaa mi tawtay. Buy mino ɗoo fuɗɗi wi'ude Aliou Ba, Aliou Ba, Aliou Ba. Min ko honɗum haɗi? Mi fewndo, miɗo anndi Aliou Ba ko musiɗɗo men. Vraiment, duwaaɗo tammbiteede, daranee. Kono min mi nodduno hay responsable jo makko wonɗo e leydi go'o, mi yeetii mo ta Aliou Ba artu fewndo ɗoo ka leydi. Parce que ɓee laamiiɓe ɗoo ɓe yiɗaa goɗɗo ara dénoncer ko ɓe woni waɗde kon. Plan combat waɗeteeɗo on fewndo ɗoo e tan Alpha serti, ɗum si sertaali kala naatuɗo e on erreur ɗon heɓay problème. Parce que ko no ɓe ardi non ndaarata, ɓe na démocratie ardi. Ko direct ko ɓe wi'i kon watta. Sinaa ɗum kamɓe tigi ɓe anndi haray ɓe futti. Min ni Aliou Ba si ardi ɗoo e haala ɓe jogoto mo ɓe mara mo. Ko on to yalti. Billahi, ɓe mi wondi ɗoo no anndi mi haalanno ɓe. Kala wi'uɗo ko hunnduko o hoolorta o système ɗoo, dénoncugol. Ça ne peut pas aller nulle part. Wallahi marsataa. On faamino? Kono non wonde manna, mi yi'aali jokketeeɗo, mi yi'aali gaynoowo. Vraiment yo mi iwu e o parti mo mi won ɗoo, mi yaha mi tawta ɓe wonɓe ɓe mi tanƴinii ɗoo, vraiment ko wonɓe lorrude, ko tampinooɓe, ɓe yiɗaa goɗɗo gayna goɗɗum sinaa kamɓe. Tawta système maɓɓe on e scénario on. Min ɗum ɗoo mi tawtaali, mi weltoraa, mi weltortaa. Haray ɗum mi wonde ka mi won ɗon, ɗum ɗon no ɓurani lan diini tigi tigi on, mi innude ɗoo vraiment haray mi yahii mi tawtii ɓee ɗoo, ɗum ɗon mi waɗataa. Si mi wowluno ɗum ila ka début audio ji am, min Ousmane Gawal haranuno tawtir ni gouvernement on. O wallina fii UFDG fii o jokka haaju makko. Parce que menen ɗiɗo ko ko men waddi. Hunnduko an, nowru makko. Billahi wa bi rabbil Kaaba, men waddu. Ɓay men yewtite, min ni mo he, min ni hey. Min ko ko mi woni yi'ude ɗoo, min mi convaincaaki. Mais wallahi, hara ko ka goonga, no wi'irtee non, ko a gorko suusay, ko a ngayu. Si a accitii jooni o parti UFDG, a tawtaali nguu laamu, a créyi parti maaɗa on, mi wona e premier élément soutenuɗo ma, tawi ko e hoore goonga wonɗaa. Kono a yahu wonda e nguu laamu wongu foccude en ɗoo, wi'a hiɗa faalaa kadi retirude ko woni kon junngo men, a wona prêt ardagol. On tigi kellanee hoore ɗon, jokke tawte. Min, wonaa mi naïve. Je suis pas d'accord avec ça. Fii kaalis e woy, 1 million, 2 millions, 10 millions, jamais. Ɓay ko ka goonga, mi haalna on ko laaɓi puy. Ko nii woni programme on. Si tawii no Baawuri, o créino ɗoo parti, kono ɗen sutii, tawi yolomo yalama on no ɗuuɗi. Jamaa on waɗi espoir e UFDG o moƴƴa. Ɗen tanƴinii parti on o laamoto. Jamaa on hettoo daɗa. E yahi haa kanko kadi, ka ari haa ka klasindiro ɗoo, o tawtoyi système on. Wi'en honɗum? E hino Sellu Balden ka tanƴinanooɓe, awa ñande goo si Alaji Sellu gaynaali ma o pottike, ko siga ɓe ɗoo pooɗeten adde yeeso. Ɓe holli caractère maɓɓe on, ɓe wonaa hooloreede. E ko honno woniri? En fof eɗen sutti piiji ɗin no ɗi woni yaarde non. Mais ke, ko honɗum waawuɗen? Si en lancii ko woni ɗoo, goɗɗum ngo alaa. Alaa ko présenti tawi ko no faaliraɗen non. Hara na siga ko feƴƴi kon.